Búgin bosaǵada, erteń tórdegi, bunshelli júyrik-aw jıllar dizbegi, júzlerde shad bol, nur bol kózdegi, insan arzıw etken appaq jańa jıl. Adamzat bar eken, seni kútedi. Atqan tańlarınan úmit etedi. Máńgilik kárwanı jıllar ótedi. Kárwan bası gózzal, quwnaq jańa jıl. Assalawma áleykum, áziz teletamashagóy doslar, qádirli studiyamız miymanları. Assalawma áleykum. Mine, pútkil xalqımız asıǵıslıq penen saǵınıp kútetuǵın Jańa jıl bayramı da jaqınlaspaqta. Há demey-aq, úlkemizge óziniń sán-saltanatı menen jańa 2015-jıl kirip keledi. Jańa jıl hár bir kewildi tolǵandıradı, gózzal sezimlerge bóleydi. Insandı ele iz túspegen appaq jollarǵa baslaydı. Jańa jıl bosaǵasında hár bir insan ótken ómirine, ásirese, bir jıl dawamında islegen islerine názer awdaradı. Bul jıl men ushın qanday boldı? Qanday tabıslardı qolǵa kirgizdim degen sorawlardı ózlerine beredi. Bul ótip baratırǵan 2014-Salamat bala jılı pútkil xalqımız, watanlaslarımız, ana Watanımız bolǵan Ózbekstanımız ushın mol tabıslarǵa, quwanıshlarǵa tolı, qut-bereketli jıl boldı dep tolıp-tasıp ayta alamız. Sebebi hár bir tarawda, hár bir salalarda úlken ózgerisler, jańalanıwlar júz berip, ana diyarımızdıń derlik barlıq jerlerinde abadanshılıq jumısları alıp barıldı. Mısalı, tek ǵana bir Nókis qalasın alıp qaraytuǵın bolsaq, kóshelerde biyik-biyik jaylar, sulıw imaratlar boy tikledi. 2014-jıl biz jaslar ushın da mol tabıslarǵa tolı jıl boldı desek, qátelespeymiz. Yaǵnıy, sonı aytıp ótiwimiz orınlı, respublikamızdıń talantlı jasları ótkerilip atırǵan hár bir tańlawlarda ózleriniń belsendiligin kórsetip, jańa jetiskenliklerdi qolǵa kirgizbekte hám olardı qollap-quwatlaw, xoshametlew maqsetinde kókirek nıshanları hám ataqlar tapsırıldı. Biz búgingi kórsetiwimizge mine usınday jıl dawamında tabıslardı qolǵa kirgizgen bir topar belsendi jaslarımızdı mirát etkenbiz. Demek, kórsetiwimiz barısında bul jaslar menen jaqınnan tanısıp, Jańa jıl tileklerin tıńlaymız. Gá saz, gá sáwbet degendey, Salamat, keliń, siziń atqarıwıńızdaǵı qosıqtı tıńlamastan aldın, sol siziń de jıl dawamında qolǵa kirgizgen tabıslarıńızdı birgelikte eske alsaq hám quwanıshıńızdı bólissek. Raxmet. 2014-jıl, bul ótip baratırǵan jılda meniń dóretiwshilik jumıslarımda bir qansha tabıslar boldı. Atap aytıp ótetin bolsam, Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik universitetiniń «Miyras» folklor-etnografiyalıq ansambli menen usı joqarı oqıw orınları arasındaǵı «Jalǵızsań sen, muqaddes Watan» tańlawına qatnasıp, bir joqarı orınlardı alıw baxtına miyasar boldıq. Túrkmenstan Respublikasında «Avaza» qosıq, saz hám folklor festivalına qatnasıp, laureat bolıw baxtına miyasar boldım. Házir atqaratuǵın qosıǵım bul usı 2014-jılı dóretilgen qosıq boladı. Bunı bir baqsı dostımız benen dóretip edik. Ibrayım Yusupov sózi, xalıq namasına, sol baqsı-jırawdı birgelikte qosıp, taza duet qosıǵımızdı atqarıp bermekshimen. Jańa jıl qarsańında jeke ózim atqarıp bersem. Marhamat, tıńlaymız. Bir atım telpektir, bir atım qurash. Zamanıńda kiyim bolǵanıń ras. Neshe baslar menen sen bolıp sırlasa, qansha suwlardan asqan shógirme. Qara úyge kirse, kim seni kiyip? Keldiń ergenekten sen zorǵa sıyıp. Pútin teri zaya bolmasın deyip, e, babam paqır úyi salǵan shógirme. Pútin teri zaya bolmasın deyip, babam paqır úyi salǵan shógirme, ey, shógirme, ey.